Silver Opolot ŋesi abala bon ebe ationis na anyunit ŋesi ejai ituŋa ŋesi amamut na ikapun, naarai abu akoloŋ ocait okawa ŋina, ido bo eteŋe da kojai okalia. Ainiŋosio lu etiono osokoni, nesi ikapun araut ikidioko, naarai abu eteŋe inomito okau noi. So, einakinit esokoni amamut aikeun ejok, naarai etei loloŋ esokoni, emamei ibore iŋarakit, naarai obu ebisines. Ationo emwogo da alal ipone atigwelanar so, mam elai. Naarai ejai te etuŋanan ekote emwogo, konye ejai kadekada abai osirigin. Kobu kwana aboŋu kwap, naarai ebaka 1,300 esalo. Konye emamete isirigin. Nekote ne emwogo oboŋu ti kwap cut, koraun 1,000 da bon. Ekaru je, nobiani kawok ne eteŋe, kikeuna naarai erai 2,000, arai 1,700, nesi obu ogwau aber. Agwelar eoŋ esoya 6,000, konye emam ibore edumunak adiopet. Ededeŋ emuosa da, emuosa da kikeoso, ededeŋ ikulepek esokoni, konye emam ibore elosete. Ekot apugan koanyu ber ebuladi reikinoso da, amunaar. Konye aridakika kana so amekitut kakana mameti ikapun, erai sa iboiane, nara ni walara kopito kanisan kanyauni, mam eoŋ agwelunit adi bore, ededeŋ eteŋe da, mam ibore kwan gwela kiny idwe, emunara sa amekidoi. Jon apianar do cut aŋer, kapasi iboda ikop kwana, ationor emane lo iboda kopana, til kat lolo sitamtos so da emoi isirigin. Nesi na agirio cut noi. Ilipit so apugan, kape ebalar apugan luinyamit so Parish Model da, aŋer Parish Model da neji ituŋa noi. Amina eoŋ adumun 30,000 aŋin iŋonet, konye kopana abu apaaran noi aŋereto. Anere. Kin kapana yenyete ejautene anyo kanisa. Ajai kana ŋomeno eda na akajuni muunto. Asal jai bo ŋomeno eda ni, mam eoŋ ajeni esi ne Model. Koto bere so ituto so da. Yenyete itute ejautene aŋer do cut. Konye Moses Opio, ediopet alo ejak emuosa osokoni alo, ŋesi abala bon ebe esokoni lo Kameke, ŋesi kopana epiana osokonin kere, arai edi isubusin ikulepek mam cut etacete emuosa, idinyasi bon ebe epiana esokoni. Itukunete yesi acepak emilion ediope ilukumin akwata, igwaikis yesi aitace isoma lu isomaete. Ikoto sa aanyun bon ebe emam isirigin etukuno nuti ebala apugan toma okota. So anuaŋ nepti sa apugan. Otama irerior acokisio ka atiaŋun. Do kesi da ejenete ebe kwana ejaete ŋe ituŋa. Do emamei tibo, emam, icanasi ituŋa. Mam agwelak egwelete iboro osokonin ejok. Kwape sek kokau. Na mam erai eteŋe. Etiono ewo aŋor isirigin. Aberu ekote alemun isirigin 200. Idumuni ijo district ebaka ekote 4,800,000. Konye ibuni ijo alemun isirigin ŋun ekas. Lokonye ijo aboŋun ocalo osokoni aituk isirigin. Yececer ka aŋor. Ebala ace edidiri. Ebala ace akwatata. Atukun 200 da arambe. Apolon ecoloŋ elosisiri lo etem kalo Kameke, Vincent Oluka Epoketom, ŋesi abala bon ebe esokoni lo Kameke, lo da erai lo iyareit kapolou akere odistrict alo Pallisa, ŋesi aŋin paran etukonokini ikapun lu edeparitos imilionin 3 kuju, konye nu aumokin, ebala ŋesi bon ebe idinyasi lu eyaŋaritos etenda, ebe edumunete ikapun lu ikidioko. Ajeni eoŋ eji ituŋa ecomplain atemar ebe kwana kwana epian esokoni koni. Konye nu abeit already eke ajena nu aanyu eoŋ oground, since I came here. Etwan lo eyau ice boro agwelar nes epianikit esokoni. Konye etuŋanan lo ebaka ebe nes etendera lo ejai nyona, emuosan lu osokoni, mam epedori apianikin. Anu bo inyo? Ikapun lu etukete ŋun osokoni alo ipu nu adepar ikapun lu etacete kesi apugan. Arai lu etacete etem nepepe kede district. Kanu TV East, Lawrence Okwakol, kodistrict ada lo Pallisa.